Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no twb yog hnub 26 lub peb hlis, nyob los hais yog lub 26 tháng 3 lawm yom. Tsis paub hais tias nyob pem vaj pem tsev puas mus noj 26 tháng 3 puas lom zem li cas. Nyob pem teb chaws no ces sov sov kub kub li na. Tso máy ntxuaj cua tas li li, nyob hais máy quạt tas li tas li. Es cov ho nyob rau pem vaj pem tsev puas tau mus ua liaj ua teb li cas thiab os? Puas tau muaj ntuj nag thiab os los? Ho nyob nram no ces tsis tau muaj ntuj nag na, nyob rau nram qab teb, leej nyob rau nram Sài Gòn no ces tsis tau muaj nag na. Sov kub xwb, nplooj xyoob nplooj ntoos ces cua nplawm ntws ces yeej zeeg tshaw xwb na. Tshav ntuj nrig no puas kho nej siab thiab os los? Cov zoo li twb muaj peb caug los noj tais tau ib hlis tawm no lawm los cas pheej tseem kho siab thiab ne? Nej puas kho nej siab los? Ntuj, tuaj nyob teb chaws no tsis muaj tus hlub thiab, laus laus lawm thiab ces kho kho siab li thiab os. Tsis paub hais tias xyov lub neej no yuav mus xaus rau qhov twg thiab. Xav xav ces rov qab tu siab rau yus tus kheej thiab. Es cov mus kawm ntawv los twb mus kawm ntawv tag lawm, cov mus ua teb los tsis paub tias xyov puas tau mus ua teb. Li ntawd, yog hais tias leej twg ho tuaj txog rau teb chaws no los yog ho yog tsis tau tuaj dua es ho yuav tuaj xwb los, kuv xov tooj los kuv los saib kuv thiab, kuv nyob ze ze. Qhov no rau tom sân bay ces kuv mus, yog peb mus yog saib ua khiav tiếng thẳng ntawd ua cao đường quốc lộ no mus rau tom sân bay tom ces peb mus qhov ob tiếng ntawd xwb. Yog mus xe buýt mas li ntev ntev os, ntev ntev qhov ntev ntev tab sis yog peb mus yog xe hoa mai ces lawv chạy đường thẳng ntau thiab, đường cao tốc mas no tau ob tiếng ntawd. Tom sân bay kuv mus lawm, ho tom Bến Xe Miền Đông los kuv mus lawm. Thaj tsam ze thaj tsam no ces kuv puav leej mus lawm. Kuv kuj mus ua si ti Cà Mau los txog rau Cần Thơ, tej kuv kuj los ncig ua si ntawd Bến Ninh Kiều ua Cần Thơ thiab. Ua tias yus tsis tau mus ntau tej qhov ntau tab sis muaj tej qhov tias chaw ua si zog me ntsis ces kuv kuj mus lawm thiab. Mus no rau tom Vũng Tàu los kuv yeej mus no, rau tom Biên Hòa, rau tom Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh ntawd los kuv kuj mus lawm. Leej twg ho tuaj txog rau teb chaws no ces ho ntaus los rau kuv thiab los saib kuv thiab. Tuaj nyob los ob peb xyoos no, tuaj xyoo 2012 na. Tuaj xyoo 2012 txog tsev no 2012 tag, ces đầu cuối 2012 kuv mus tsev ib lwm os. Tab sis mus tsev ntawd ces ho mus noj peb caug tas ces twb dhau rau lub peb hlis plaub hlis 2013 ntawd kuv mam li rov qab tuaj. Ces kuv ho tuaj nyob ua hauj lwm tau ib ntus nram hav nrad thiab ces kuv mam li ho mus tsev. 2014 tag ntawd kuv mam mus tsev, ces 2014 ntawd kuv mus tsev, đầu hai năm no 2015 ntawd kuv tuaj tas no tsis tau los tsev no, xyoo no 2019 lawm twb tsis tau los tsev na. Ho tias qhia ces kuv tuaj nyob teb chaws no kuv ho ntau lub công ty thiab, 2012 ces kuv tuaj ua rau pem uas ib thaj tsam pem toj pem thiab, tab sis kuv ho 2013 kuv ho khiav los ua nram, nrad tau peb plaub xyoo ntawd, txog 2016 kuv mam ho khiav nrad los nyob ntawm no. Ces kuv nyob no tau ob xyoo ntawm no thiab. Ces ho tias teev tau thaum kuv tuaj ces tuaj thaum 2012 lawm txog tsev no lawm, 2019 lawm, ces mus laib ob zaug tsev xwb. Nyob thiab ces yus hluas thiab ces tuaj ua si thiab, nyiaj los tseg los tseg lub puav, ho tsis tseg los kuj tseg tsis tau thiab, tseem ceeb ces yus hluas thiab ces nws taug kev deb deb thiab ces laj laj nyob tsheb mus mus los los tuaj tuaj thiab mob mob log kev deb deb yom, ces thiaj tsis tau los tsev thiab na. Kuv ntsib nej li no xwb, muaj lwm lub sij hawm no ces mam li ho rov qab ntsib nej dua. Nyob zoo nej sawv daws, yog leej twg ho tsis tau muaj tus hlub los tau phooj ywg no ces ua phooj ywg nrog kuv los tau na. Kuv kuj muaj 26 xyoo lawm thiab. Yog hais muab raws xyoo ces kuv muaj 27 lawm, tab sis muab raws hnub nyoog raws hli ces kuv tsis tau muaj 27 yom. Kuv nyuam qhuav muaj 26, yog tawm lub yim hli uas 2019 tom ntej no no ces kuv thiaj li mam li txog 27 xyoo. Ho yog tej tseem teev li yam nyob no tseem teev os, tham hnub ces kuv tsis tau txog 27, ho 26 thiab xwb. Kuv yog ib tug neeg uas nyiam kwv tij phooj ywg thiab tej na. Es kuv ntsib nej no xwb, nyob zoo nej na.